جمعہ ختم ہونے ساتھ ہی بازار چ ہوئی گیا رش، تے اچھنے ساتھ ہی جمعہ بازار چ ہوئی گیا رش۔ ہر طرف ساں کی عوام ہی عوام، عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اتھا پیر رکھنے جگہ نہیں ملی رہی ہے جی، بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ تاں عوام کافی دوروں دوروں اچھنی ہے اتھا نماز جمعہ پڑھنے آستے، نہ صرف خادم آباد نی عوام اچھنی ہے، جیسا کہ ساں پہلو بیان کیتا، اتھا بٹلی اور چھترو اور کنڈور سو عوام اچھنی ہے نماز جمعہ پڑھنے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بہترین ہوئی گیا۔ راتی 2 بجے گئے ہاں۔ ہر طرف ساں کی عوام ہی عوام، عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اور یہ رش گھٹنا نا ناں کنی نہیں رہیا، بلکہ رش اور سو اور بدھنا جانا پیا۔ اچھا یہ چنگا ہوئی گیا کہ ساڑے بازار وچ اجے ٹریفک جام نہیں ہوئی گیا۔ اکثر ہمیشہ ہی اتھا ٹریفک جام ہوئی جانی ہونی ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ گیٹوں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ اگر ساں کی موسم نی اپڈیٹ دیاں تو کافی دیہاڑیاں سو بہت ہی زیادہ گرمی ہے، اور اس وجہ سو اساں بھی پرنا اج کل کول ہی رکھنے ہاں، کیاں کہ اس پرنے سو بغیر کوئی گزارا کونی ہے۔ اج کوئی موسم تھوڑا بننا پیا بارشاں والا، تو دعا کرو کہ بارش ہوئی جائے اور یہ جتنا حبس ہے، بھڑاس ہے، گرمی ہے، یہ ختم ہوئی جائے۔ باقی اے ساں چیک کرو ساڑی گلی نا ویو، جھکھڑا اور آندھی طوفان نی وجہ سے روز اتھا گند پینا اور یہ روز ہی گند ادھر ہی اگے جانا ہے۔ باقی ہے کہ تساں اگر ادھر ویو چیک کرو تو ڈیم نے ایریا تے دھند چھائی ہوئی ہے کہ تساں کی اتھوں ساڑے گرائیں نا ویو توڑو توڑ آخری سرے تک نظر ایسی ہے۔ باقی ہے اج جمعہ، سب سو پہلو تساں کی جمعہ بہت بہت مبارک ہوئے اور ساڑی دعا ہے کہ جتنے بیمار اللہ پاک انہاں کی صحت اور تندرستی والی زندگی دے، اور فوت شدگان جتنے اللہ پاک انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے میں آئی گیا خادم آباد بازار۔ سو جانیاں جانیاں خادم آباد بازار نا ویو چیک کرو۔ میلاد سو بعد سجاوٹ ساں کی سٹل نظر آئی رہی ہوسی ہے بازار وچ۔ باقی ہے کہ خادم آباد بازار وچ سٹل اج نی رات سجاوٹ رہسی ہے تے کل سو اس سجاوٹ کی آہستہ آہستہ ختم کیتا جاسی ہے۔ لائٹنگ اور لڑیاں اور جھنڈے لاہنا شروع کیتے جاسن۔ تے عوام آئی رہی ہے ارد گرد نے محلیاں وچوں جامع مسجد خادم آباد نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے۔ نماز جمعہ پڑھنے واسطے نہ صرف خادم آباد نی عوام اچھنی ہے، بلکہ چھترو، بٹلی اور سیاکھ سو عوام اچھنی ہے اتھے نماز جمعہ پڑھنے واسطے۔ اج اساں کافی زیادہ لیٹ ہوئی گئے آں تاں موٹر سائیکل اساں کی برانڈے کھلانے نی جگہ نہیں لبھی۔ باہر لبھی ہے، پر اے ہے کہ چھاماں جگہ لبھی گئی ہے۔ بوٹے نے اساں نیچے چیک کیتا سی کہ متاں اتھا لبھی جائے جگہ، پر اتھا جگہ نہیں لبھی ہے۔ تاں باقی اس جگہ سوں پارکاں سوں ویو چیک کری کنو، اتھا وی سٹل سجاوٹ اسے طرح قائم و دائم ہے۔ جیسا کہ تساں پہلو بیان، اج رات اے اس طرح رہسی ہے تے کل صبح سوں اے سجاوٹ آہستہ آہستہ ختم کیتی جاسی ہے، لڑیاں لاہنا شروع کیتی جاسن اور لائٹنگ لاہنا شروع کیتی جاسی ہے۔ دیگاں پکی رہیاں، جیسا کہ تساں پتہ ہی ہے، میلاد نے دیہاڑے تے نیاز واسطے اتھا آرڈر کافی زیادہ لگنے، تے باقی اے او جگہ نے جتھا میں گل کری رہیا ساں کہ مکی جگہ نہیں ملی، تے باقی بازاراں ساں صورت حال چیک کریو، کافی زیادہ ساں کی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے بازارے وچ گڈیاں تے اور موٹر سائیکلاں، کیاں کہ اے پورے علاقے نی جامع مسجد ہے، جتھے عوام کافی دوروں دوروں اچھنی ہے نماز جمعہ پڑھنے واسطے۔ جمعہ ہونے ساتھ ہی عوام آہستہ آہستہ آئی رہی ہے جمعہ بازار وچ۔ سٹارٹنگ اگر تساں چیک کرو تاں بازار بالکل خالی ہے، دورا دورا تک تساں کی کوئی بندہ نہیں نظر اچھن گیا، پر جیسا ہی جمعے نی عوام ایسی ہے تاں بازارے رش ہوئی جاسی ہے، تے اتھے پیر رکھنے نی جگہ نہیں ملن گی۔ اور کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ یار شکر اللہ، موسم گھٹ بدھ ہونا نا، اللہ کرے بارش ہوئی جائے، ٹھیک ہے نا، ٹائم گزرنا جانا، چلنے کا انتظار ہے، اللہ خیر کرے۔ اور سب ٹھیک ہے؟ اور جمعہ ختم ہونے ساتھ ہی بازار وچ آہستہ آہستہ ہن رش ہوئی رہیا۔ عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تے جمعہ بازار وچ۔ اے اجاں سٹارٹنگ والی عوام آئی رہی ہے، تے جوں جوں عوام ایسی ہے، تے اے بازار بندیاں نال بھرون جاسی ہے، تے اتھے پیر رکھنے جگہ نہیں ملن گی ہے۔ کافی زیادہ ساں کی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے جمعہ بازار وچ۔ ماشاءاللہ، اے ساں چیک کرو جی، جمعہ بازار۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ مبارکاں ہون۔ مبارکاں، مبارکاں۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ آمین، آمین۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آمین۔ جمعہ ختم ہونے ساتھ ہی بازارے چ ہوئی گیا رش۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ تے اچھنے ساتھ ہی جمعہ بازار چ ہوئی گیا رش۔ ہر طرف ساں کی عوام ہی عوام، عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اتھا پیر رکھنے جگہ نہیں ملی رہی ہے جی، بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ عوام کافی دوروں دوروں اچھنی ہے اتھا نماز جمعہ پڑھنے آستے، نہ صرف خادم آباد نی عوام اچھنی ہے، جیسا کہ ساں پہلو بیان کیتا، اتھا بٹلی اور چھترو اور کنڈور سو بھی عوام اچھنی ہے نماز جمعہ پڑھنے آستے۔ تا اے رش ساں صورت حال چیک کری لو، کافی زیادہ رش ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے جمعہ بازار وچ۔ ماشاءاللہ جی، اے ساں چیک کرو، ساڑے شہر خادم آباد بازار نیاں رونقاں، اے رونقاں ساں کی بنے بازاراں تک نظر آئی رہیاں ہوسن۔ ہر طرف ساں کی عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہو۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بہترین ہوئی گیا۔ راتی 2 بجے گئے ہاں۔ جمعہ مبارک ہوئے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ خیر مبارک۔ اسپیشل سلام دینا چاہنا اپنے چاچے کی، چاچے برکت حسین کی۔ کیا حال ہے چاچا؟ ٹھیک ہے؟ جائے رابطہ کونی نا، انٹرنیٹ کونی، اے جنے جانے اچی نیویں جگہ، اور سے طرح کا حال ہے؟ بہترین، بہترین۔ تے ڈاکٹر حسین سلام دینا چاہنا، قاسم ہی، عاصم ہی، ندیم ہی، نعیم ہی، تے وقاص تے اویس ہی، سارے سلام۔ وعلیکم السلام، جزاک اللہ، شکریہ۔ انشاءاللہ، جزاک اللہ، شکریہ۔ اے ساں عوام نی گیدرنگ چیک کرو جی، توڑو توڑ بنیاں بازاراں تیکر ساں کی عوام ہی عوام، عوام ہی عوام نظر آئی رہیا ہوسی، عوام نا سمندر نظر آئی رہیا ہوسی، اتنا زیادہ رش ہے کہ پیر رکھنے جگہ نہیں ملی رہی۔ اور سناؤ، خیر مبارک، ساں وی مبارک ہوئے۔ بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ پاپے آئی رہے جی نماز جمعہ پڑھی تا جمعہ بازار وچ۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ خیر مبارک، ساں وی مبارک ہوئے۔ بہترین، بہترین۔ موسم پیارا ہوئی گیا۔ ہاں۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اج اساں چیک کری رہے ہاں ہک نویں ورائٹی آئی ہے، املی آلو بخارا شربت۔ اے ساڑے پاپے اتھا ورائٹی لائی ہے، ساں کی اتھوں ہے کہ شربت ملسی ہے۔ شکریہ، بڑا زیادہ منا، گرمی بہت زیادہ پئی رہی ہے۔ گرمی نے سیزن چ اے ضروری ہے۔ گرمیاں سیزن دے وچ جوس۔ اے پیو، گرمی ختم ہوئی جانی۔ اے اتھا لگا ہے جی، بہت ہی زیادہ گرمی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ اس گرمی نے موسم وچ اے املی نا شربت صحت واسطے بہت ہی زیادہ چنگا ہے۔ ساں پیسو ہے تو ساری گرمی آٹومیٹکلی نسنا شروع ہوئی جاسی ہے، کھلن ہی نہیں گئی ہے۔ عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تا جمعہ بازار۔ رش نی ساں صورت حال چیک کری لو، کافی زیادہ ساں کی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے جمعہ بازار چ، اور رش اے صرف اس جانب ہے۔ سا ادھر پہیج ہے، ادھر اچھو تا ادھر سا کی توڑ بنیا بازارا تک رش ہی رش اور عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے، اور اے رش اتنا زیادہ ہے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ خیر مبارک، سوئی مبارک ہوئے۔ بہترین، کہ اتھا پیر رکھنے جگہ نہیں ملی رہی ہے۔ بہت ہی زیادہ رش ہے، بہت ہی زیادہ رش۔ ہر طرف سا کی عوام ہی عوام، عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ کہ عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تا جمعہ بازار چ، اور اے رش گھٹنے نا ناں نہیں کنی رہیا، بلکہ رش ہور سو ہور بدھنا جانا پیا۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ جی، بہت ہی پیاریاں رونقاں ساڑے شہر خادم آباد دیاں۔ اے رونقاں لگنیاں یا ہفتے بعد، لگنیاں نا تے ٹاپ دیاں رونقاں لگنیاں یا۔ اجا اے چنگا ہوئی گیا کہ ساڑے بازار وچ اجے ٹریفک جام نہیں ہوئی گیا۔ اکثر ہمیشہ ہی اتھا ٹریفک جام ہوئی جانی ہونی ہے۔ اور اے رش نی صورت حال نہ صرف فرنٹ سائیڈ بنتی ہوئی ہے، بلکہ سا ادھر پھر تے بیک سائیڈ اچھو تا ادھر سا کی رش اس طرح نظر ایسی ہے جسے فرنٹ پر نظر ایسی ہے۔ لا تعداد عوام اتھا اچھنی ہے نماز جمعہ پڑھنے واسطے، تا ظاہر ہے رش تے ہوسی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ خیر مبارک، خیر مبارک۔ بہترین، دعا کری رہا کرو۔ نماز جمعہ پڑھی تا عوام جمعہ بازار چ آئی رہی ہے، نال کری رہی ہے پھل اور سبزی نی شاپنگ بھی۔ کافی زیادہ سا کی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے شاپاں پر اور گڈیاں پر اور ریڑھیاں پر۔ عوام ملک دا جائی کری رہی ہے، پھل اور سبزی بڑی جائی رہی ہے۔ اے ہونا ہے کہ مناسب ریٹاں وچ ساں کی پھل اور فروٹ ملی جانا ہے۔ رش سا صورت حال چیک کری کنو، ساں کی بنیا بازاراں تک عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی آ اور رش اتنا زیادہ ہے کہ اتھا پیر رکھنے کی جگہ نہیں ملی رہی ہے۔ پیدل عوام اتھوں مشکلاں نال جائی رہی ہے، موٹر سائیکلاں والی اور گڈیاں والی عوام سوچو ہے کہ اتھوں کسا جانی پئی ہوسی ہے۔ جمعہ بازار سو گڈی جائی رہی ہے، اللہ ہن خیر ہی کرے، ٹریفک جام نہ ہوئی جائے۔ ویسے اکثریت عوام نکلی گئی ہے، صورت حال اس طرح لگنی تو کونی ہے کہ ٹریفک جام ہوسی ہے، پر پھر بھی ہے کہ اتھا ایٹ اے ٹائم دو گڈیاں آئی جان تے ٹریفک جام ہوئی جانی ہے۔ تے باقی اس وقت کافی زیادہ عوام شاپنگ کری رہی ہے، سیب نی اور امب نی، کیاں کہ امباں نا ہن سیزن اینڈ ہونا پیا دا۔ اے جیڑے دیہاڑے آئے نا امباں نے، او آخری ہے۔ اس تو بعد ساں کی امب تکنے واسطے بھی نہیں ملن گیا تے کھانے واسطے دور رہی گیا ہے۔ اور اساں اتھا اے چیک کری رہے ہیں کہ کافی زیادہ عوام جیڑی ہے سبزی آلیاں ریڑھیاں۔ اتھا اے ہے کہ اساں کی فریش اور تازہ سبزی ملی جانی ہے باغ نی۔ اساں کی اج کل سیب اور، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ دعا کری رکھو، جمعہ مبارک ہوئے۔ اور کیلا ملسی ہے، ظاہر ہے اے انہاں نا سیزن ہے۔ ادا گڈی آئی ہے، اتھا ہے کہ سیب اور کیلا دے موجود ہے۔ سا کی وافر مقدار چ ملسی ہے، گھٹ نہیں ملن گیا۔ الگ صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ پاک نا کرم۔ جمعہ مبارک ہوئے۔ شکر ہے۔ اور سناؤ؟ جمعہ مبارک تیری میری۔ گرمی تے نہیں؟ ابھی آج کو بہت بنی تھی۔ اب بازار ڈٹ چلا ہے، مشکل ہے۔ اللہ بہتر کرسی۔ عوام آئی رہی ہے سلام والی۔ بازارے چ رش مکیا سی تے ہن دوبارہ رش ہوئی جاسی ہے بازارے وچ۔ کافی زیادہ عوام اندر ہونی ہے، جیڑا سلام پڑھنی اور سلام سو بعد واپس اچھنی ہے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ خیر مبارک، خیر مبارک۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی پیاریاں رونقاں ساڑے شہر خادم آباد بازار نیاں، جمعہ بازار خادم آباد نیاں۔ گل اوہ ہوئی ہے جس طرح اسی ہے ڈر۔ ٹریفک ہوئی گئی ہے جام، بڑی گڈی آئی گئی ہے، ایٹ اے ٹائم دو گڈیاں ہوئی گیاں، ظاہر ہے ہن رش تاں ہوسی ہے۔ طاہر صاحب کیا حال ہے؟ خیر مبارک، سب مبارک ہوئے۔ پوری روڈ سب بلاک کری ہوئی ہے، ایک بندہ کھلتا پوری روڈ بلاک ہوئی گئی۔ تے باقی پچھے لیناں سا چیک کری کنو موٹر سائیکل والیاں نیاں۔ پاپا ہتھ بھی دیئی رہے کہ مکی جان دیو، پر عوام آنی، اساں جلدی جا، تو پیسہ بو کھلی رہے ہیں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ خیر مبارک، سو مبارک ہوئے۔ ماشاءاللہ، پیاریاں رونقاں جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ مشیر کیا حال ہے؟ گرمی ہے۔ محنتاں ای محنتاں۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ خیر مبارک، سوئی مبارک ہوئے۔ مبارک، آج گرمی بڑی ہے۔ گرمی بڑی ہے؟ ہاں، پسینہ۔ سارے پسینہ کرنے۔ اے گرمی ماہڑے ماہڑے واسطے ہی ایسا ہے۔ سارے آتا سارے واسطے۔ اساں بھی پسینہ پسینہ ہو جانے ہیں۔ دعا کرو بارش ہوئی جائے، بہتری ہوئی جاسی ہے۔ ہوسی۔ چلو ہے کہ بارش ہوئی جائے۔ صحت ٹھیک ہے، رش ہونے والا ہے۔ رش ختم ہویا سی بازار، تا مڑی دا بازار رش اس طرح ہوئی گیا جیسے پہلوں سی ہے۔ خیر، جی، جی، جی۔ باقی اگر اساں کی پہیج تو اتھا بازاراں نی صورت حال چیک کرو، اے اساں بازار نی صورت حال چیک کرو، سٹل بازاراں اساں کی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے، تاں ساڑی ہن مرضی ہے کہ اساں ہن تیاری کراں گھراں نی طرف، کیاں کہ ہن رش تاں ہے کونی ہے۔ ساڑی جیڑی ویڈیو ہونی نا، او رشاں نال ہونی ہے، اسا رش ختم، ساڑی ویڈیو بھی ختم۔ باقی اساں بیک سائیڈ نی صورت حال چیک کرو، اساں کی اتھا بھی کافی زیادہ رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ سٹل عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تاں جمعہ بازار چ اور خرید و فروخت کری رہی ہے اور جائی رہی ہے اپنے گھراں نی طرف۔ بہت ہی زیادہ گرمی نی وجہ سے عوام بازاری کھلی نہیں رہی ہے اور اتھوں نسنے نی کوشش کری رہی ہے۔ اے سا صورت حال چیک کری رہے ہو کہ کافی زیادہ خراب ہوئی ہوئی ہے گرمی نی وجہ سے۔ تو میں بھی تیاری کرتا گھراں نی طرف۔ اگر اج دی ویڈیو دے دوران کسی قسم کی غلطی کوتاہی ہے تو معاف کریا، تو بہت جلد ساری خدمت کی نوی ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔